يلا لايف، لايف. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وينكم يا شباب؟ هذا الفيديو تكون شيء جديد من جد، شيء جديد بالمرة. ها، يا أخي، رايحين لايف عشان شو؟ خليني أخذ لفة كذا ولفة كذا عشان تشوفوا الوضع. أيوة كذا. وعندي هنا لفة كذا كمان. حلو، حلو، حلو. خلاص، يعني هذا ممكن ألف لكم وأوريكم المنطقة كله. ومع عزيز الفلبيني، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وما شاء الله، ولا حد دخل معاي، بس يلا. شو الموضوع؟ الموضوع معاكم عزيز الفلبيني، طبعًا فلبيني الأصل، في الفلبين، في مانيلا. اليوم يا طويل العمر، يا حبايبي، يا جماعة اللي في السعودية، واللي في الشرق الأوسط، طبعًا نقول اللي في الشرق الأوسط، أقولكم شو، أنا اليوم آخر يوم رمضان طبعًا، فهذا طلبية خاص من أصحابي اللي في الشرق الأوسط. هم طالبين شو؟ طالبين مني إني أصور. يقولوا: "خلاص يا عزيز، تكفى، يعني، خلص من الطبخ وهذا." لا، لا، الطبخ هذا خاص إلي. أنا أحبه وأعز الطبخ وأعز المنطقة حقنا هولو سولو، وأنا توسوقي من الديرة. فشو؟ طلبوا مني أصحابي العزيز اللي في السعودية واللي غيره في أوروبا، العرب كلها أصحابي، يا حبايب أنتو، طالبين مني إني آخذكم لفة وأوريكم حلاوة الفلبين. والله العظيم، الفلبين ما في أحلى منه. يا أخي، وضع الفلبين حاليًا ما في أحلى من الفلبين. فها، والله عشانكم كلكم تبغوني أدخل بسناب شات ولا لا؟ والله سناب شات، اعذروني، أنا ما أقدر أتكلم بالسناب شات. سناب شات ما تنفع معاي والله، إني والله شيبة وعمري ما استعملت سناب شات، بس هتعلم إن شاء الله عشانكم. طيب، الحين أوريكم مانيلا، وأحلى مانيلا. شوفها، شوفوا الوضع حق مانيلا. شوفوا، شوفوا، شوفوا. هذا يا حبايبي، هذه هي المنطقة يسموه باسيق. وأنا رايح وين؟ آخذكم لفة بس على المنطقة. حلوة المنطقة، المنطقة ما في أحلى منها. وهذا بيسموه استانشا، استانشا تقريبًا 200 متر، 200 متر من الإيش؟ من وين ساكن أنا يعني. شوف كيف حلاوة المنطقة. يا أخي تخيل، فلبين، مانيلا خاصة، أكون صريح معاكم، يعني عشنا وكبرنا في البلد اللي احنا فيها في السعودية وفي في الشرق الأوسط. والفلبين تغيرت صراحة، يعني صار لي الحين قربت 15 سنة في الفلبين والوضع تغيرت. شوف كيف حلاوة الفلبين، شوف كل 200 متر تقريبًا في الفلبين. سبحان الله، 100 مليون شعب ولا أكثر، الله العالم. عدد الفلبينيين سبحان الله كثير على آخر. هذا بيسموه استانشا. هذا يا إخوان الحبايب منطقة ما في أحلى منه. شوف كيف البنايات كله جديدة، ووين ما تروح تكون، طب خليني آخذ لفة كذا أوريكم منطقة ثاني. مول. تخيل يعني، شوف كيف الفلبين، يعني كل 200 متر مول. فها، هذا مول، هذا بحاله مول. بس العالم مسكر معروف عشان من ورا شغلة، اللهم صل على محمد، شغلة الفيروس هذا مسكرين العالم كله. طب يلا، أوريكم المول اللي بعده، واللي بعده، واللي بعده. طبعًا الحين رايح وين؟ أشتري أغراض عشان العيد بكرة، وأفاجئ العيال، أشتريهم شيء يعني هدية، ونشوف الوضع، تكون إن شاء الله شيء جديد. وطبعًا هشتري أغراض للعيد. هي نشتري لكم حاجات كذا حلوة، حلاوة. طبعًا قبل صلاة العيد. ها، هنطلع، طبعًا هناكل حاجة، لازم، سنة. وصلى الله وبارك. يلا. الحين شو؟ هذا المنطقة يا حبايبي، هذا المنطقة بيسموه، هذا باسك. والبرنجاي اسمه برنجاي أوغوم. وهذا المنطقة اللي أنا ساكن فيها، طبعًا على يميننا المنطقة اللي أنا ساكن فيها. ها. وهذا، شوف، تخيل، هذا مدرسة كبيرة في نص المدينة، نص المدينة. تخيل، تخيل، طيب، في نص المدينة عندك جامعة كبيرة مغطي تقريبًا، يعني، ماخذ أرض كبير عشان بس جامعة، يعني. وبيقولوا الدفع والـ tuition fee وهذول الرسوم، يعني، الرسوم عالية على الآخر. وهذه هي على يميننا، هذا هي المدرسة، مدرسة Saint Paul College، باسك، Saint Paul College. إنه كبيرة، واسع على الآخر. يلا أشوفكم وأوريكم بس كمان إيش الموضوع. ها، الحين مش واصلين حتى دقيقتين ثلاثة من المنطقة اللي كنا فيها، الاستانشا، ذاك مول. الحين أنا عشان لفيت، أخذتكم لفة بعيدة كذا طويلة، غير من اللفة المفروض آخذ لكم من طريق السريع كذا، من هذه الطريقة اللي قدامكم اللي شايفينه. هذا على يميننا مول ثاني كمان جديد. يا أخي، مول على مول على مول الفلبين صراحة، يعني. ها. دقيقة، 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 خلينا ناخذ اللفة هذه. شوف، هذا مول ثاني على يميننا. ها. هذا سبحان الله، هذا مول ثاني. هذا مول ثاني. هذا المول هذا يا حبايبي، هذا بيسموه 30th أيالا، برضو في باسك، برضو في باسك. يعني 200 متر من الثاني مول جديد. تخيل. ها، شوف كيف الفلبين، يعني، ما أدري هذا تطوير، ما بعرف إنه هذا تطوير تعتبر ولا، الله العالم. بس صراحة ما في أحلى من الفلبين. حلوة، يعني، تطوير حلوة. خلينا الكاميرا الثانية. ها، هذا الطريق وين أجيبكم على، يا أخي، مولات جنب بعض، مولات جنب بعض. هذا الحين طالعين وين؟ أوريكم ميجا مول، SM Mega Mall، وما في أحلى منه SM Mega Mall هذا. بعدين قدامكم، قدام، هنا قدام، هذا عندك مطاعم وجلسات وحركات. يعني، هذا قدامكم، هذا ممكن في المستقبل أو فيديو ثاني أوريكم إياه. هذا بيسموه مترو ووك. يا أخي، كأنه يعني مول كمان ثاني، عندك أغراض، في أغراض يبيعون حاجات، يبيعون كذا. شوف، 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 شايفين الموتورات؟ شايفين الموتورات يا شباب؟ ها، شايفين يا جماعة الموتورات؟ هذول كلهم تحويلة، كلهم تحويلة. والله صارت تجارة جد جامد، إن كلهم فاتحين ابلكيشن على الموبايل، على الجوال، كلهم على تحويلات أكل، تحويلات أغراض، اللي عندك يشتري أونلاين. أوكي، أوكي، خلينا أوريكم إيش المنطقة هذه. المنطقة هذه بيسموها أورتيغاس. هذا وين يا حبايبي يا جماعة؟ هذا يمين ويسارك، يمين ويسار، كله بنايات. وسبحان الله، سبحان الله، كلهم مكاتب كول سنترات. BPO يمين يسار، ما عارفين، فلبين مشهور بالـ BPO. فهذا المنطقة كله سبحان الله كله BPO. يعني ما عمري ما شفت BPO في البلد هذا، يعني تستقيل من شغل، وأنا شغال BPO الحمد لله. يا أخي ما تطلع من BPO وتدخل على BPO ثاني، والله بكره. ها. واللي ناوي يفتح حساب BPO أو شركة BPO، بس يقدم، ياخذ حساب مثلًا، يوقع حساب ويوقع عقد، بكره يفتح لك إياه على السريع باللوز. شوف، شوف، شوف كيف الأمن. وهذا ميجا مول، هذا اللي بيسموه ميجا مول، هذا ميجا مول، هذا ميجا مول، أيوه. هذا SM، هذا قصة طويلة صراحة، أحكيكم إياه بعدين. SM هذا أهل كبير صيني، جاء الفلبين صار فلبيني، ويعني تقريبا هو النمبر ون في الفلبين للمولات، وكان أغنى واحد صراحة. الأب اسمه هنري سي، توفى وراح على عياله، توزعت الفلوس، وهذا ما صار النمبر ون. على العموم نشوفه، ها اليوم السبت يا جماعة الخير، اليوم السبت وبكرة تكون عيدنا، عيدنا مبارك إن شاء الله، من العايدين والفايزين للكل. شوفوا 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 كيف، شوفوا كيف المول، شوفوا كيف مليان ناس، خلاص فتحوا زي العالم مفتوح، خلاص مفتوح العالم. فاتحين العالم. والله العالم مفتوح الحين، ما سكروا ولا عملوا شيء. العموم شوف الحين أوقف السيارة، أوريكم بقية شكل المول من جوا، وأنا رايح أشتري أغراض لأهلي، والباقي على الله. خلنا نشوف. والله هذول متشددين صراحة، ها، متشددين مرة، متشددين على الأمن والسكيورتي وما أعرف إيش. أفا، شكله مليان. ما يمديني أوقف أي مكان أنا. خلنا ندور، خلنا ندور، خلنا نلف، ناخذ دوران، نشوف المواقف. يا ساتر، ما في موقف. لا، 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 في، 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 وينك، وينك؟ في مواقف. أيوة. شوف هذا الموقف. هذا الموقف مكتوب على اسمي، ها. خش في الموقف هذا. يلا. ها، هذا مواقف طويل العمر يا حبايبي. عندك. أوكي. يلا يا حبايبي، ها. أخذنا، واقفين السيارة الحين، نشتري أغراض عشان العيد، نشتري حاجة للأهل وللعيال، والباقي على الله، نشوف. ها، الحين جاهز نفسي، لابس الكمامة، الماسك يسموه بالإنجليزي، ورايح أشوف الأغراض اللي أشتريها للعيد، وأشتري حاجة للمرأة وللعيال ينبسطوا، هدية للعيد نقول، ونشوف الوضع، أوريكم إيش حلاوة الفلبين بالذات. وهذا مول بيسموه ميجا مول، SM ميجا مول، على ماندالويونج، مغطي ماندالويونج ومغطي شو، باسيج، أتوقع إنه كبير على الآخر. أساسا فلبين مانيلا العاصمة محتوي على مدينة، أكثر من مدينة يعني. واحد منهم هي الماندالويونج والباسيج اللي أنا ساكن فيها، وعندك تاجيج وعندك مانيلا، يعني مليان، ممكن سبعة ولا ثمانية مدينة ملزقين مع بعض. فيلا خلينا نمشي ونشوف الوضع. خليني فاتح اللايف عشان تشوفوا معاي، بس دير بالكم ترى ممنوع الجوال والتصوير جوا المولات. مرات ممنوع، مرات مش ممنوع، بس إذا مسكوك ممنوع، ما مسكوك ما في شيء. أنا الحين بسوي نفسي كأني مكالمة مع ناس. مظبوط كذا؟ أيوة. أعمل حالي كأني بكلم. ألو. إن شاء الله بس الوضع كويس وسامعوني صح. كذا اثنين. يلا نمشي ونشوف الوضع. يه، شوف الغباوة. أنا ما أقدر أطلع. إي والله ما أقدر أطلع. والله ما أقدر أطلع. ضيق على الآخر. ضيق على الآخر. ضيق، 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 ضيق. يلا، يلا. يلا، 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 يلا. أيوة كده، كده مظبوط. يلا. على خير. يلا نمشي ونشوف الوضع. هذه هي مواقف الميجا مول. واسع، عندك خمس طبق أتوقع، فوق، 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 خمس أطباق. وهذا تعتبر من أقدم المولات اللي موجود في مدينة مندلويو، وأكبر مول، أكبر مول كمان تعتبر. في الأمان شفت السكيورتي يشيكون على الشنط. يرش عليك اليد، يرشون عليك عشان بس. شوف، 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 رجعت العالم زي ما كانت. والله رجعت العالم زي ما كانت، أقول لكم الوضع راجع زي ما كانت، زي اللوز. هذا ميجا مول. شوف، شوف، شوف. والله صافين طابور عشان يشتروا أغراض وما أعرف إيش. شوف، شوف، المولات مفتوحة، فاتحين المول. يا أخي، من فترة والله فلبين مسكرة، الحين فاتحين كله. سبحان الله. والحين أنا لازم أشتري لي كيكة من تحت هنا. ما أدري، شوف كم الأسعار. دور على الأسعار رخيصة كذا. هذا الكيك اللي أشتري منها تحت. دور على كيكة كذا رخيصة عشان العيد، الباقي على الله. برجر كينج، هذا والله حلو المول. عندك لسه وين رايح؟ شوف كيف المشوار، أنا من الطرف مش شايف شيء أصلًا. حده إلى وين؟ الله العالم. حده إلى وين؟ ولا حد يعرف. بس يلا نمشي ولا دقيقة، خلينا نشوف وضعنا. لسه أنا لازم أشتري الأغراض وأشوف لي الوضع. والله بيلس، أنا وين ما رحت، السعودية، دبي، وهذا بيلس. الناس يشتروا جزمة، والناس يشتروا العالم كله. يلا، راح أشتري لي دواء أنا، أشوف الموضوع وأكلمكم كذا. والله هذا ممكن خلاص أسكر، والله شوف الجزمة حلوة. والله حلوة الجزمة. يا أخي شوف الجزمات حلوة. غالي شكله. يلا، أوكي. أنا وين رايح أنا الحين؟ رايح يا طويل العمر، يا شباب، يا جماعة، راح أشتري لي أغراض من السوبر ماركت. إن شاء الله يمدوني أدخل بس عشان أشتري أغراض وكذا. نشوفكم، وأعود معاكم إن شاء الله مرة ثانية، فيديو ثاني بإذن الله، لما أكون واصل على مكاني بإذن الله. ومع السلامة، من العايدين والفائزين. بكرة أصور من جديد بإذن الله.